Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di manapun bubuhanmu berada, selamat datang kawan di AGJ Official. Oke, tak perlu panjang lebar. Jadi kawan, ini kita lagi berada di Pasar Hanyar atau nang rancak disambat tu Ramayana. Jadi kawan, di sini di bagian belakang pasarnya. Nah, untuk kondisinya setelah Lebaran, mbah hari raya, kayak ini pang kepadatannya kawan, nah. Ih, nah, lumayan jajal. Jadi bila ada motor nang masuk, paksa, nah, kayak ini soalnya ya lumayan padat lah. Ini kayaknya ada motor nih biasanya di muka, nah, paksa bakalah, paksa baundur, nah. Oke, jadi ini kawan lah, di kada jauh pada ini ada simpang empat. Nah, simpang empat di situ bila belok kanan itu bubuhan bajual sayur, buhanmu, banyak situ, nah, arah masuk ke dalam situ. Bila kiri itu rasanya entah pisang kah kalau kada salah kayak itu. Nah, cuma tambus ke Kalayan sana, kayak ke Kalayan A tambus bila lurus buhanmu situ. Ada gang halus. Nah, ini kondisinya kawan lah di pagi hari. Kurang lebih jam 10-an. Nah, jadi kondisinya mulai padat sudah, hingga orang sudah mulai beraktivitas lagi di Pasar Hanyar, Ramayana, Banjarmasin. Oke, dan gasan kawan-kawan yang hanyar bergabung lawan kita, jangan kada ingat like, comment, and subscribe kawan ai. Karena itu yang maulah seorang ni jadi terinspirasi, tambah semangat lagi untuk maulah konten-konten kayak ini kawan lah. Jadi jangan sungkan kawan ai, ih, komen aja bubuhanmu. Nah, lumayan padat lo. Ya jingok dulu mang ai. Oke. Nah, jadi kondisinya kayak ini kawan lah. Jadi di higa ini kawannya bajual sayur. Di parak sini ini parak bajual hintalo. Ada juga. Ini kalau masuknya kawan lah jalan belakang. Jalan higa, anu tuh, jalan higa Ramayana, habis itu masuk di bagian belakang pasar. Nah, aja itu aja dulu kawan lah, minta rela sabartaan. Yo, mudahan bermanfaat, tetap hati-hati di jalan, utamakan keselamatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.